Luka daw kaba 2 kaji 14. Matsaw lahta tang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga. Ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwi pyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Karai yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau di htum karai. Ndai chyum ga gaw Madu Yesu shinggyim hkumhkrang dagraw hkam la shangai wa ai shaloi, sagu rem ni a makau kaw, lamu kasa wunawng wuwa ga daga a kajawng sha, dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai ga rai nna, shaman ga mung lawm nga ai. Dai gaw, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwi pyaw ai gaw anga nga nu ga law, ngu ai re. Hkrismat a sung htum ai lam langai gaw, Madu Yesu a du sa ai lam hpe, masha shagu aloi sha chye na la nna, masha shagu hpe kabu gara shangun na matu re. Yehowa Karai Kasang nan mat mat ai shinggyim masha ni hpe tam woi la na matu du sa wa ai lam gaw Hkrismat re. Ndai shara hta mat mat ai ngu ai gaw, mi shanga da ai shara kaw n nga mat ai lam, mi tawn da ai shara kaw na kaga de htawt mat ai gaw mat mat ai lam rai nga ai. Ga shadawn mat mat ai gumhpraw dingga, Madu tawn da ai shara hta n nga mat ai majaw, Madu gaw bai hkan tam ra ai. Mat mat ai sagu, Madu shanga da ai sagu hpung hta n rawng mat ai, kaga shara de du mat wa ai. Dai majaw, Madu gaw bai hkan tam ra sai. Dam mat ai shadang sha, Karai Kasang shanga da ai kanu kawa a tsawra shingwang kata kaw nna, tinang myit shadang ai hte, kaga de pru mat wa sai. Shanga da ai shara kaw nna, htawt mat wa sai. Dai majaw, dam mat ai kasha, mat mat ai kasha, ngu ai re. Anhte shinggyim masha ni mung, Karai Kasang a ga madat mara nna, htani htana asak hte hkum tsup nga ai ni tai na matu, Edin sun shachyip da nna, dai shara hta e shanga da ai re. Rai timung, hten run hten tsa lam a matu, si htan lashan lam a matu, lapu Satan a ga hpe madat hkan sa mat ai shani kaw nna, shinggyim masha gaw Karai Kasang kaw na mat mat ai ni tai mat sai. Karai Kasang a ga madat mara n chye mat sai, mat mat sai shinggyim masha ni hpe, Karai Kasang a ga madat mara ai masha ni bai shatai la na matu, Yehowa shi hkum nan mungkan ga de du sa wa ai gaw Hkrismat rai nga ai. Shinggyim masha ni Karai Kasang a ga madat mara ai ni tai wa hkra, Yehowa shi gara hku galaw ya sata? Yehowa ga n madat n mara ai shinggyim masha a hkum shan hte shangai wa nna, Yehowa ga hpe wudang a ntsa jahtum du hkra madat mara ai lam hte, shinggyim masha ni a gawng malai hpring tsup hkra shatup da ya sai. Mungkan masha ni a yubak ari hpe gawng malai hkam ya ai lam hte hkye hkrang la ai lam galaw da ya sai. Dai galaw da ya sai magam amu hpe hkap la kamsham nna, Yehowa ga hpe madat mara ai ni bai tai wa na gaw, shi sharawng awng ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni na nhtoi hta shangai wa sai Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai rai jang, nambat langai, Karai Kasang a kashu kasha ngu ai shara madung hpe bai hkam la lu ai. Yawhan daw kaba 1 kaji 12. Nambat lahkawng, htani htana asak lu ai ni bai tai wa lu ai. Roma daw kaba 6 kaji 23, yubak a shabrai gaw si mat ai lam re. Rai timung, Karai Kasang a chyeju kumhpa gaw anhte a Madu Yesu Hkristu hta e htani htana asak rai nga ai. Nambat masum, jep ai tara ngu ai Karai Kasang a ga hpe hkum tsup hkra madat mara ai ni hku masat la sai. Roma daw kaba 10 kaji 4, Yesu galaw da ya sai magam amu hpe myit hkrum hkap la kamsham jang, kamsham ai ni a matu Yesu Hkristu gaw jep ai tara a jahtum jalai rai nga ai. Nambat mali, chyoi pra ai hte mara n rawng ai ni shatai la sai. Ehpesu daw kaba 1 kaji 4. Karai Kasang a man hta chyoi pra ai ni, mara shagun shara n kap ai ni tai na matu, anhte hpe Yesu Hkristu hta e lata la sai, shaga la ai. Nambat manga, tara dawdan n hkrum ra sai ni shatai la sai. Yawhan daw kaba 3 kaji 18, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai rai jang, tara dawdan n hkrum ra sai. Shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, ngu ai shaman ga gaw tawn da ya sai majaw, dai ni na nhtoi hta shangai wa sai, Madu Yesu hpe tinang nan hkap la kamsham nna, Karai Kasang shanga da ai shara, shi shatsam da ai magam hta grin nga ai ni ngu ai. Kanu kawa mung, kanu kawa a shara, kashu kasha ni mung, kashu kasha ni a shara, madu jan madu wa, tinang ga shaka la da asai dinghku a lit magam shara hta grin nga ga. Langai hte langai hpe Yehowa Karai Kasang shatsam sha-ang da ai lit ni hta kangka grin nga u ga. Shi sharawng awng ai an nau ni tai nna, Hkrismat a ngwipyaw ai lam hpring tsup ai ni atai nga ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga. Hkam ni a hkawhkam. Emmanuel a zaw htum gaw rai, Hkam ni a hkawhkam. Hosanna zaw htum gaw rai, Hkam ni a hkawhkam. Emmanuel a zaw htum gaw rai, Hkam ni a hkawhkam. Hosanna zaw htum gaw rai, Hkam ni a hkawhkam. Hkam ni a hkawhkam, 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 Hkam ni a hkawhkam. Hkam, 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 hkam ni a hkawhkam. Hkam, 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 hkam ni a hkawhkam. Emmanuel a zaw htum gaw rai. Hosanna zaw htum gaw rai. Hkam ni a hkawhkam, Hkam ni a hkawhkam. Hkam ni a hkawhkam, Hkam ni a hkawhkam. Hkam ni a hkawhkam, Hkam